Allora, una scelta, diciaremu, di cori, perchè m'avvicinu di stu parè, ancu s'è i parè chì si pò caccià in a litteratura sò diversi, ma hè un testu di Alanu Di Meglio, chì si chjama Negritù, è mi pari ch'eddu pò porghja qualchì risposta nant'à ciò ch'ellu dicia Rumanu, è dinò nant'à u cuntestu puliticu è suciali di a Corsica è di a Francia d'oghji, presu in l'attualità. Allora: Fora di i banchi pruibiti, senza stantari nè cristi, canti tù. I to ghjesgi sò di ghjenti, trà muri d'aria è di ventu, batti tù, dendu fiatu à i to virtù, negritù. Trà li campa di bambaccia, trà staffilati è culpacci, schiavitù. Ghjimbu, coglia bianca in Ghjulia, u cuntrastu pè battaglia, soffri tù. Dendu fiatu à i to virtù, negritù. In cappella di Pitagni, Mosè è Gesù sò cumpagni, lodi tù. I to cridenzi landani, tinti d'Africhi luntani, mischji tù. Dendu fiatu à i to virtù, negritù. In li notti bughji neri, in li tempa scuri schieri, mori tù. I sugnacci ti sò in biancu, voli scunghjurà l'aggrancu, curri tù. Dendu fiatu à i to virtù, negritù. I palmi ver di u celu, ochji chjusi u to cuspellu, preghi tù. Dendu fiatu à i to virtù, negritù. Eccu, dunqua, una puesia chì, aghju da ghjustificà a me scelta, chì m'hè piaciuta, parchì à u livellu di a scrittura, dighjà una scrittura chì hè abbastanza, chì ci porta in modu d'immagini, chì ci faci un disegnu à guasi ogni parolla di a situazione chì voli prisintà l'autore, è soprattuttu, soprattuttu una tematica o guasi una lizzione da dà chì ci veni sempri bè schjarificata quì, cù tutta st'andatura di u populu africanu radicatu in America, è chì hè statu ubligatu à sminticassi di a so cultura è sminticandula, o piuttostu à mischjalla, ma mischjalla, quandu si mischja, si scorda sempri di calcosa pà ricuparà altri affari, ma sapemu bè chì in i nosci sucità, diciaremu, sviluppati, a ghjenti ghjunti di ssu dittu terzu mondu sò stati ubligati à lacà ciò ch'eddi aviani piuttostu chè di mischjallu. Allora, una tematica chì, l'aghju lettu dui anni fà, stu testu, è chì oghji mi faci pinsà à tuttu ssu fenomenu monoculturali francesi, chì faci chì oghji omu chì ùn ci currispondi micca ùn pò più entri in a norma di u paesi è chì faci chì quandu omu ùn si senti più parti di u stessu mondu, è bè, hè ubligatu à staccassi incù viulenza, incù una spressione chì di sicuru ùn pò micca essa sempri a più fina, micca a più sinnata, ma una spressione chì ùn hè micca a più bestia, listessu, ancu s'edda hè viulenti. È dunqua, sì, sta tematica quì, chì hè d'altronde una tematica chì piaci à Alanu Di Meglio, vistu chì in u dischettu di Voce Ventu chì Rumanu ci hà prisintatu, ci hè a canzona L'Immigratu, scritta dinò da Alanu Di Meglio, dunqua una tematica chì hè abbastanza cara pà l'autore, è dunqua un testu, una puesia chì ci guida, è pà risponde un pocu à ciò ch'ellu dicia Rumanu, perchè quiddi chì ci cunnoscini a sani chì puru essendu amichi ùn semu mai d'accunsentu. Dunqua, ssu parè di dì ch'ellu manca u populu hè, pò darsi, u fattu di dì chì, nò, si pò cuncipì a mancanza d'un populu quandu, ghjustappuntu, ci hè a nustalgia, è chì quandu si sminteca chì à l'isula di Corsica ci sò 250.000 parsoni, o 60.000, 260.000 parsoni, chì eddi sò, pò darsi, pronti à avè un distinu cumunu, è chì dì ch'ellu manca u populu vole dì chì circhemu di ricustruiscia un populu passatu, è sicuru a mossa di u 70 hè una mossa di riacquistu culturali, di mossa linguistica, di mantinimentu, ma oghji vidimu bè chì a sucità hà da avè à chì fà à vultà à una sucità cursofuna à 100%, è ci hà da vulè andà versu u bislinguisimu, è dì ch'ellu manca u populu vole dì, pò darsi, chì ùn cunsideremu micca i, pò darsi, 150.000 parsoni chì ùn sò micca cursofuni, è pò darsi ancu micca d'urigini corsa. Un sintimentu, pò darsi, di falsa analisi di a sucità corsa. Eccu a ghjustificazioni di a me scelta.